พี่น้องฮู้อยู่บ่ว่าการปลูกถั่วงอกด้วยระบบน้ำวนอัตโนมัตินี่หั่น เฮาต้องมีการเปลี่ยนน้ำเขาพี่น้องทุกๆมื้อเลย และจะมาให้พี่น้องเบิ่งว่าปลูกถั่วงอกมื้อทำอิดเนาะ หรือมื้อที่หนึ่งนี่หั่น น้ำของเขาเนาะ ในการปลูกถั่วงอกด้วยระบบน้ำวนเนี่ย มันก็จะมีสีดำสีเข้ม เนื่องจากว่าเปลือกของถั่วที่เฮาเอามาปลูกน่ะมันดำนั่นเองพี่น้อง มาเบิ่งน้ำที่เฮาควรเปลี่ยนพี่น้อง นี่ อันนี้คือเป็นถั่วงอกคืนที่หนึ่งนั่นเองพี่น้อง น้ำก็จะออกประมาณนี้ เฮาอย่าเสียดายเด้อพี่น้อง เฮาต้องได้มีการเปลี่ยนน้ำเลยเพื่อให้เขาใส ให้น้ำเขาใส และการเปลี่ยนน้ำแบบดุนี่สินะ แบบรู้สึกว่ามันบ่สะอาดแล้วเฮาเปลี่ยน มันก็จะเฮ็ดให้ถั่วงอกของเฮานี่ฮะ ขาวใสงามนั่นเองพี่น้อง และนี่ก็จะเป็นถังที่ทางฟาร์มเฮาเนาะได้เปลี่ยนน้ำออกไป ก็คือตอนนี้ก็จะเตรียมเอาน้ำเข้าไปแล้วพี่น้อง การเปลี่ยนน้ำทุกเทื่ออย่าลืมปิดวาล์ว นี่ มาเบิ่งถั่วงอกที่มื้อที่ห้าพี่น้อง นี่ ก็จะประมาณนี้ ก็จะขาวประมาณนี้พี่น้อง หลายบ่อนหลายที่ที่ยังสงสัยว่า โอ้ย ถั่วงอกข่อยปลูกคือบ่ขาวคือบ่ใสเนาะ ให้มาสังเกตเบิ่งการให้น้ำของเฮานั่นเอง หรือว่าถ้าเฮาปลูกแบบระบบน้ำถิ่มเนาะ ต้องมาสังเกตว่าเฮาให้น้ำเขานี่ฮะเพียงพอหรือบ่พี่น้อง การให้น้ำถั่วงอกเนาะที่เฮาปลูกด้วยระบบน้ำแบบนี้น่ะเป็นตัวที่สำคัญหลายพี่น้อง มันจะแตกต่างจาก การปลูกถั่วงอกแบบอื่นว่าซั่นซะ เพราะว่าน้ำมันเป็นตัวกำหนด นั่น ลมกัน ระบบน้ำเฮาเฮ็ดเวียกพอดีเลยพี่น้อง ฮอดโมงที่เขาต้องให้น้ำ แม่ใหญ่เบสบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย เพียงแต่เติมน้ำเขา หรือว่าให้น้ำเขา ตอนนี้คือแม่ใหญ่เบสวางแผนว่าจะให้น้ำเขาก่อน แล้วจั่งค่อยเปลี่ยนพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นฮอบ 9 โมงที่เฮาให้น้ำเขา หรือว่าระบบเขาเป็นตัวกำหนดว่าซั่นซะ เห็นบ่พี่น้อง ง่ายส่ำใดอ่ะ เว้ากับพี่น้องอยู่ทางอันออนไลน์ว่าซั่นซะ ขณะเดียวกัน ระบบน้ำเฮาเฮ็ดเวียกพี่น้อง นี่ ฮอดโมงเขาเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกเลย เฮาจะบ่ได้ยุ่งยากว่าซั่นซะ ฮอดโมง ฮอดเวลา เขาก็กำหนดให้เฮาว่า เออ เวลานี้เฮาเฮ็ดเวียกนะ เวลานี้เฮาให้น้ำนะ เวลานี้เฮาควรให้อาหารถั่วงอก ก็ง่ายพี่น้อง ระบบน้ำวนแบบนี้ หนึ่งเนาะ ข้อเสียก็คือจะเฮ็ดให้เฮาเสียแบบเปลือง ประหยัดน้ำว่าซั่นซะ ก็ข้อเสียเฮาก็คือเกี่ยวกับถั่วงอกเนาะ แต่ถ้าเฮาเปลี่ยนน้ำดุ ๆเนาะ มื้อหนึ่งเฮาต้องเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง มันก็จะเฮ็ดให้ถั่วงอกเฮาเนี่ยขาวสะอาดได้พี่น้อง และบางบ่อนเนาะที่แม่ใหญ่เบสเคยเห็นนะ ก็คือแบบมื้อสองมื้อ มื้อที่สามจั่งเปลี่ยนก็มีคือกันแหละ ซึ่งแบบนั้นจะเฮ็ดให้ถั่วงอกของเฮาน่ะได้รับน้ำเก่าๆ จะเฮ็ดน้ำให้ถั่วงอกของเฮาเนี่ยมีปัญหาหรือว่าเน่าได้พี่น้อง พี่น้องสังเกตความง่าย ความสบายของการปลูกถั่วงอกแบบระบบน้ำพี่น้อง ระบบน้ำวนอัตโนมัติ อันนี้ถังเสริม ปลูกเท่าใดก็บ่พอขายก็เลยเสริมเพิ่นซะ อันนี้คือเป็นเวลาที่พัก ตอนนี้เอาน้ำเข้าเพิ่น ยังบ่ให้น้ำเพิ่นพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง ระบบน้ำทางละสะโนนฟาร์มของเฮา ระบบน้ำวนเกี่ยวกับถั่วงอกเนาะ หากพี่น้องทางบ้านสนใจอยากได้ อุปกรณ์แบบน้ำวนแบบนี้ หรือต้องการแบบน้ำถิ่ม ทางฟาร์มเฮาก็รับออกแบบแล้วก็ติดตั้งให้พี่น้องทางบ้านได้เด้อพี่น้องเด้อ หากพี่น้องสนใจก็สามารถอุดหนุนทางละสะโนนฟาร์มได้ หรือว่าต้องการเป็นถั่วงอกสด ก็สามารถอุดหนุนทางละสะโนนฟาร์มไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่ใหญ่เบสจะขอตัวไป ให้เอาน้ำเข้าอีกถังหนึ่งที่แม่ใหญ่เบสรอถ่าอยู่ตอนนี้ ให้มันสำเร็จก่อนเด้อพี่น้อง